Azul merra inelmaden-inu iɛezzan d tnelmadin iɛezzan, imannayen-nneɣ iɛezzan d tmannayin-nneɣ iɛezzan merra. Didun aselmad Saɛid Alali, deg tinmel n Idris Amezwaru, tamɛla n Rrbaṭ. Ḍfurat didneɣ tamsirt-ad iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt. Berrkat didneɣ. Ad nesker tizemmar ass-a, ḥma ad neg yat temsirt iqqen s awrar. Deg tgezzumt tis sa, tasugurt asenzi, iger n amuddu. Tetter nili nessiweḍ-awen kra n yineɣmisen imaynuten iqqen s tutlayt tamaziɣt. Ad isengaw tizemmar ḥma ad nekti mi nga g tiram izrin iqqen s tsugurt-nneɣ igan asenzi. Ayyuz. Ad nebdu tiremt-nneɣ. Ad afeɣ tiguriwin g tfelwit ad tent-kluɣ. Kina tannayem, da ɣer-neɣ yat tfelwit ay deg-s aṭas n isekkilen. Ad nesker tizemmar ḥma ad naf tiguriwin neklu-tent. Llant ɣer-neɣ aṭas igan tiguriwin g tfelwit-ad. Ad nsbedd avidyu ar tent-naf, ɛad nsmed avidyu. Ayyuz merra inelmaden d tnelmadin iɛezzan. Ayyuz, kina tannayem didi g uzririg amezwaru ntannay yat tguri igan amirar. Ma igan amirar? Amirar, walli ittiraren. Ad naf amirar n tcamma n uḍar, amirar n tcamma n ufus, amirar aṭas n tirarin llan ɣer-neɣ deg tunnunt. Ayyuz. Wad amirar, amirar. Yalla, skrat tizemmar ḥma ad tafem kra n tguri yaḍnin. Ayyuz. Taguri yaḍnin igat ingasen. Ingasen, nsawl deg tiram izrin xef ma igan ingasen. Ingasen da ttilin g ubrid. Ingasen ttilin g ubrid. Nɣi ad naf kra n thirit tut yan uzlalam, nɣed ad naf kra n thirit tut yan unelmad, nɣed win ay igan ingasen. Nna xa nttini-awen: rarat taɣḍeft ig tram ad tebbim abrid, nɣed ig tram ad tzrim ɣer agemmaḍ yaḍnin g ubrid. Angasen, kina tannayem deg twallaft-ad, yat thirit tuta yan urba ilin azlalam, wad yan wanaw g ingasen nttafa g iberdan. Ayyuz. Yalla, skrat didi tizemmar ḥma ad tafem taguri yaḍnin. Ayyuz, ayyuz merra inelmaden-inu iɛezzan. Azlalam. Azlalam. Azririg wis kraḍ, nettafa deg-s yat tguri igan azlalam. Ma igan azlalam? Azlalam. Ayyuz. Wad igan azlalam. Ayyuz. Ayyuz merra inelmaden d imannayen-nneɣ iɛezzan. Yalla, skrat didi tizemmar, tannayem man tguri yaḍnin tufam deg tfelwit-ad. Ayyuz, ayyuz, tella tguri. Ayyuz. Imudar, imudar, imudar. Ayyuz. Ɣer-neɣ aṭas n wanawen n imudar nna illan. Nadi di tawlaft. Ayyuz. Imudar, ttafan deg-s alɣem, d awayyis, d tfunast, d tyaẓiḍt, aydi, amuc, qaḥ-nsen gan imudar. Tsul-d did-neɣ yat tguri yaḍnin. Gitrat sayad mad taflwit-ad. Ẓrat didi, trarem taɣḍeft. Ayyuz. Ɣer-neɣ yat tguri yaḍnin mi nttini... Ayyuz. Tihirit. Ayyuz. Tihirit. Tihirit. Ma igan tihirit? Tihirit. Ẓrat didi tawlaft-ad. Ta igan tihirit. Tihirit. Ayyuz. Nufa. Iniyat-i, mcta n tguriwin a nufa deg tfelwit-ad? Ayyuz. Nufa semmus n tguriwin. Nufa amirar. Nufa ingasen. Nufa azlalam. Nufa imudar. Nufa tihirit. Ayyuz merra inelmaden d tnelmadin icaṭren. Niweḍ ɣer tneggira n tiremt, tettreɣ tilim tremsem qaḥ ma ideg-s nella deg tiremt-ad. Ar awen-ttiniɣ annaẓ iɣudan, inelmaden d tnelmadin-inu iɛezzan, tanemmirt-nnun xef usfeld.